Taku enda le. Belum single paku le. Karina le. En video, video kade? Video klip. Ya, belum kena dia meridi, oda tuhu en ah.